پاݨی ݙیو ݙیو۔ بس سئیں ہونی دعا منگویندے پئن سئیں کہ اللہ پاک رحم دی بارش عطا فرماوے تے ملک دی سلامتی واسطے دعا منگوائی نے سئیں، تے اپݨے رزق دی خیر و برکت واسطے وی دعا منگویندے پئن۔ ݙیکھو ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے، بالٹیاں چا کے پہنچ ڳئے ہن، آندن۔ اچھا۔ اللہ رحمت دی بارش ݙیوے۔ بارش ݙیوے۔ بارش۔ چس آئی ہے، بھت دی خیرات ہے۔ چس آ ڳئی۔ چس آ ڳئی۔ آؤ اشفاق۔ ماشاءاللہ، سارے علاقے دے بزرگ، ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے تے ماشاءاللہ آ کے کھاندے پئن بھت۔ بزرگ بھی نال ہن تے پہلے آندن، اتھاں آ کے بھت کھاندن۔ بھت کھاوݨ توں بعد ولا گھر واسطے گھن ویندن، بالٹیاں شالٹیاں چائی ویندن نال۔ تے ہݨ پہلے اتھاں کھاندے پئن سئیں، کھاݨا کھاوݨ توں بعد اے بھت کھا کے ولا اپݨیاں بالٹیاں بھرویسن تے ولا اپݨے اپݨے گھراں توں لڳے ویسن۔ اپݨے آکھسن ساݙے اتنے اتنے بندے ہن، ساکوں اتنے اتنے پا کے ݙیو بھت نا۔ اے ہݨ سئیں اساں پا کے ݙیندے پئے سئیں بھت۔ اے ݙیکھو سئیں، بالٹیاں لڳ ڳئین سئیں۔ بالٹیاں دے وچ اساں پچھدے ہیں بھئی کتنے بندے ہن تیݙے گھر دے؟ اے تقریباً اساں ہک جیڑھی اے ݙوری اے، اے اساں پا کے ݙیندے ہیں ݙو بندیاں واسطے۔ گھر دے اگر 10 بندے ہن تاں پنج ݙوریاں، اگر ترائے بندے ہن تاں ݙو ݙوریاں۔ اس طریقے نال ایویں پاتیاں نے تے ݙتیاں نے۔ کیا خوبصورت ریت روایت ہے۔ اے ساݙی سرائیکی ثقافت دی ٻہوں پراݨی جئی اے خیرات ہے سئیں، اے بھت دی۔ اے ساݙی ثقافتی خیرات ہے سئیں۔ پراݨے زمانے دے وچ یعنی ایہو بھت ملدا ہئی۔ تے ݙیکھو ٻال ٻلوڑے، ڳڑ ٻلوڑے ولا ولا گھن کے کھاندے پئن، چساں چیندے پئن، کریندے پئن خیرات کوں انجوائے۔ تے چاچا امیر علی وی ساݙا نال ہے، اے ساکوں ݙسیندا کھڑے کہ فلاݨے دے گھر دی بالٹی ہے، اے فلاݨے دے گھر دی بالٹی ہے۔ پاتیاں تے پاتیاں، بس میں پاتیاں نا تے ݙتیاں نے تے مہمان کھاندے پئن تے کجھ نال گھدی ودن۔ تے ساݙے نال حسین ظفر صاحب وی آئے ودے۔ اے سئیں ماشاءاللہ بئی دیگ آ ڳئی ہے پچھوں، ایکوں ہݨ لہا کے ایکوں پئے نال رکھدے ہیں۔ تاں مطلب اے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ رش وی کافی سارا تھی ڳئے مہماناں دا۔ ݙیکھو بالٹیاں چائی ودن ٻال ٻلوڑے، گھیو والیاں خالی۔ اے ہݨ ݙٹویسن تے ولا لڳے ویسن گھر۔ کوئی جست آلی بالٹی چائی ودے۔ یار کیا خوبصورت ثقافت ہے اے ساݙے تھل دی کہ اے بھت دی خیرات ہے۔ اے ݙیکھ ہݨ اپݨے گھر واسطے گھدی ویندن، آپ کھادی ویندن تے اپݨے ٻالاں واسطے گھدی ویندن۔ چس آندی پئی ہے۔ اے ݙیکھو سارے دوست چساں چیندے ٻیٹھن، انجوائے کریندے ٻیٹھن۔ اے میں خود تقسیم کریندا پیاں اے دیگاں تے کوشش کریندا پیاں کہ بھئی سارے مہمان رڄ کے ونڄن، رڄ کے کھاون۔ اے ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے، اللہ پاک انہاں ٻالاں دے مہابے کوئی رحم دی بارش عطا فرماوے تے چس آ ونڄے۔ سارے ملک پاکستان وس پووے۔ اللہ بھانویں اللہ پاک سارے ملک دی خیر کرے، ہر حوالے نال سارے ملک دی خیر کرے۔ تے اے ݙیکھو کہ ساݙے علاقے دے وسیب دے اے بزرگ ٻال تے دیگڑیاں بھرائی ویندے نی، بالٹیاں بھرائی ویندے نی۔ چس آندی پئی ہے مرکا۔ تے ہک دفعہ چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو چا تے بیل آئیکن دا بٹݨ وی ضرور دٻا ݙیسو۔ تھکا ودے سئیں۔ سارے ݙینہہ وچارا کم کریندا ہے۔ ہاں، ماسی۔ اللہ دی قسم۔ اچھا، ماسی، گھن۔ بی بی، اے اپݨا گھن ونڄ، توں او گھدی کھڑی، توں او اپݨا گھن، توں۔ تے میچ شروع ہو ڳئی جی، جیویں ملنگ جیویں۔ ہاں کوئی چس کیتی پیا ملنگ کوئی نہ؟ بڑی چس۔ بڑی چس ہے؟ ہاں۔ ہاں، امیر علی۔ کیا استاد، کمال ٹیسٹ ہے۔ ماما توں ݙے حال، چس آ ڳئی ہے؟ بھت ہے۔ بھت، بھت ہے۔ بھت ہے۔ ݙے حال، بھت چس ݙتی ہے؟ ٻلوڑا ڳڑ دے روڑے تے۔ چس آ ڳئی ہے؟ ہاں۔